Weh, Riang. Le'ba'mi sumpaeng nulappa' tendaya? Iyo, le'ba'. Weh, ngapa kau lari? Bah, tena mana? Katanya minyak nak bawa. Weh, Cang. Apa seng baji' nikanre anne bangngia? Hah? Kau baji' ngecek. Kau baji' otaknu mikir. Kira-kira apa baji' nilukka'? Jangang mo. Ngapa? Cuma kampung jauh. Ambil mau pai. Belum. Weh, Icang. Kau sinampe' antama' ri kandanga. Nakke? Riang mo. Kau tu ahlina. Iyo, nakke pa. Hati-hati ko bela. Ka punna nacini' taua, mateki antu. Santai mi, nakke pa ngatoro'. Tena bahayana. Oro, anne bangngia. Nawangi. Malam ini kami beraksi cari peluang tanpa rasa takut. Kami butuh makan, tak peduli halal atau haram. Weh, Icang. Irate anjoeng ri poko'ka. Antu jangang irate anjo. Kemae? Sentere'nu, nacini'ki tau. Iya di', kukaluppai to. Katanya kucing. Oh, rugi nia' matannu anne. Kukaluppai tongi poeng kacamataku. Anu kusiku ne. Ngau ini, kamma tong ibu. Sini masalah soal belakangan, yang penting perut kenyang. Kami tidak peduli. Kami begini biarkan saja, mau jadi maling rampok, siapa yang peduli? Inilah cara kami hidup. Masalah dosa urusan kami, tak butuh nasihat, tak butuh ceramah. Kami hanya ingin hidup dengan cara kami sendiri. Dilarang melarang. Weh, Cang. Kenapa? Cini' itu tempatna tu. Tugas ini. Riang, pilangngeri ya. Tena antu nasambarang taua a'dakka mange anjoeng. Punna mange anjoeng, baca bismillah, manna mamo la a'lukka'. Manna lukka' baca ji bismillah? Pokokna pilangngeri parentaku. Terus saya jadi bos. Lampa mo kita. Kami tidak peduli. Sikat sana, sikat sini. Sikat, sikat, sikat sana, sikat sini. Masalah soal huru hara, huru hara. Sikat sana, sikat sini. Masalah soal belakangan, yang penting perut kenyang. Kami tidak peduli. Weh, Cang. Kenapa? Maka nigappa ji janganga, Riang? Teako bata-bata. Ini anak diajar ja. Pasti berhasil. Awas tuh bilang, apa itu guys sini? Pokokna, coba ngaseng, kusare baca. Pilangngeri. Dilarang melarang, jangan atur-atur kami. Kami ingin hidup bebas di kehidupan yang semakin luas. Benar loh. Allah, malam dilarang, jangan atur-atur kami. Kami ingin hidup bebas di kehidupan yang semakin luas. Wih, mana pelupa ini? Pada rasa-rasa ini jangang. Hei, tea mako bata-batai. Anu le'ba' ngaseng sumpaeng kuatoro'. Anu assulu' ngaseng bacanna. Pasang. Teako kaluppai di', bongga kirinna. Sara'ku tong antu. Kenapa na bongga kiri seng? Itu nasuro bismillah, anne bongga kiri seng. Sara' apa ini? Hei, tenapa nugappai kammaya anjo. Bongga kiri seng. Nakke pa bongga kananna. Kau, Riang, ka'nyi'na mo. Ka ca'di jako. Sikat sini, masalah soal belakangan. Yang penting perut kenyang. Kami tidak peduli. Kami begini biarkan saja, mau jadi maling, rampok. Siapa yang peduli? Inilah cara kami hidup. Masalah dosa urusan kami, tak butuh nasihat, tak butuh ceramah. Kami hanya ingin hidup dengan cara kami sendiri. Ngapai kasia'na bongga kiri? Maraeng tongi ia kasia'na. Kamma tong ka'nyi' cicak. Tolona, cicak bedeng. Manna nginung mentong ja. Juku' le'ba'mi. Jangang le'ba' tommi. Apa seng baji' anne di'? Kiti'. Ih, andalangku tong nakke kiti' Manila. Teako rong. Punna antu kiti' Manila, maraeng tongi rekenganna. Allo apa anne? Juma'. Juma'. Juma', Sabtu, Minggu, Senin, Salasa. Antekamma punna allo Salasa? Teako. Sini ku makan kalau Salasa. Cilaka tau. Manna allo apa, punna ero' mentong taua cilaka, cilaka. Cilaka mako sipa'rua. Nakke teaja'. Dengan cara kami sendiri. Dilarang melarang. Jangan atur-atur kami. Kami ingin hidup bebas di kehidupan yang semakin puas. Yang mana, yang mana, nada miseng tawa. Biar anu diluka, yang penting besoro ki batanga. Amu ko apa seng ni kanre, lepa mi juku jaga. Mana apa yang penting tena bahaya na. Oh, kodong nyaman na puna anu gratis, mana apa yang penting tena bahaya na. Amu ko na puna anu gratis, mana apa yang penting tena bahaya na.